Waama diggoona beetote oogeet Kafi Televizhiinaade dabbechinoot, Kafi Televizhiinaadoche gooroch qannit haaneno yecha giddeton haneno Yaabe Mihiret Maamiyago, geddemtaane ciiroch beddaana gallaame gooro. Kafi Guude Saayilem dubbiyoch qaawe yarimmoona shookket 1088 hektaare budi daadde bechchena'oche 381,000 hektaaro idamba tunem yeyyoon danoyich shuune beeto tuno gettete. Ebi shuuno gabaate beeto katemoona magge xuggoch tunemmona 6000 idamba tunem asheenon diiddaariyona kocciyona ebommono boono qellona qoodechino tuniyo biireete. Shuunon dabbim goorena woddaggoch gamichoch yamo yechon dubbiye qeejjo Archite Kifile Alemich daakko beete. Saayilem dubbiye goyo kubbo kitaamitona ibaariye kooree kechi wulleno doono Maammo Mengesha getoomon 2016 maarinatoch daadde bechcheena'ona qereet shawo 974 hektaaro bachi. Ebiche daneet 281,076 kuntaale yeeyoche 15 miliyoone birowe dambe gamiyon danon gettit wulleno. Haduri yerimona 1470 hektaare shawon daadde bechena'ona uumiyoch yechetoche 1088 hektaaron berbere daadde bechena'ona qero hakkeete. Hadur no koore kexoomona 2017ch hini daadde beche shuunon gabinona yama bone qana shuuraarikke xoobon dubbiye daqqona hallona 1470 hektaaru yamanno negedan, ikkine guudona guttine guudonoch 1470 hektaaron yamaqqana tiyanno negedo ikka xaa'och kicena ubbe atkilto yaruna ubbe atkiltona 385,000 kuntaale maahiye yo danino neqqana yamo kotinone. Saayilem dubbiyoch mashaami qanayoch shuuno bekkiti imishigona diiddaarona koce ii daadde beche shuunon kottit gurmaache no. 30,000 birewe time kapitalona boono kottit shuuno gaawe daachon bekkiyon diiddaare kiicecho Debbebe Wolde Mikael gettite. Danemmonone baqqa danemmonone no yulle kaatton no ciinnammona wochino ebi kechi kaatton no ciinnammona giishi danatone geti gaata 400,000 eramba kemmemmonone eqqaani andi shalligon no giya beeto. Gurmaasho Dabbab getoomon ebi shuunoon boono kottito maayi bushaarittine xiishiye toommoch bekke beetiriton kettiyochi. Dinniche shuuno hini waan wodda gizon shuuneyaanoone wodde bi shuune beeto amashe shuunoone ni shuune beeto gatte qallaboon. Gatte qallabo ba tunaa beena no asho shaaco gii beete i beetona hini diiddaaro noonna echeyoona geton noonna shuuno bekkiiti diiddaaro echeyoona ebi echeqqa kechaqqana maayi bushaartino xiishiyoch hini no katamoch wodda kaalloon dinnicho bi waa beeto bara shawoche nani hin maayi kexo bi waa beeto hin yaadooto tuna gaata bara shawoche bi caane beetoch amoch hiniche no caaniqqana no maayi bushaartino no xiishiyachone maayona bi no qelloona kaakkaachone i beetoch echeyoona tiyaqqaani diiddaarona no echeeto. Emrikki xugge beyechino tunet doono Kifile Abba Micciyo daadde beche shuunona daachecho tuno bo hakkon gettitone. Taan dambinichena 150,000n danato dinnichochena. Ebiche shaanoche andi hini beqqi betotto shine qayisiro shaanochena. Aannoba ikka 70,000ne danato. Andi wotta 100,000 dane ibeet gibano taa beete geton. Bareno Emrikki xugge beyechino doono Mengistu Wolde Mikaeli Saayilem dubbiyo ebe aafo gamini hinnona goye shuuno gawaate beeto tunon gettiichi ebi shuunon qajjiichi gatte yaange shuunoch giitina'o goye shuuneena'ona waanji ii boono shuunemmoch boyeetone. Doono Mengist gamini xaa'on yechi goyaneena'ocho bo gettito beete. Asho gabaro giicho sisato bi giti mikinato amone, waanna mikinato maayone beet moyon gibano gedo gawchergin. Waanna mikinato gaboch tawu taannomo nebiya faato giicho sisato gato bulle moyo shiijjo tagabne qallabo tagabne gin mataxxareqi shuune biga woddi kemato negetan ebichi gabaro meche mach zambiro deqqi gammi kemo gabaro meche mach yammiqqina atkilto kemaqqi wamo, qocco kemaqqi wamo, shaano kemaqqi wamo tegebtoro negetan ebichi jinna ka halano jinna halemo yo dakkami dakkami ne biyammi beeto. Illan gabaro wonne noni hochimo bataqqi noni ani hochimo bataqqina illa wa abare memmi beeto allo ware memmimon ta gellocho beshi kaara ta busho gellocho tamarikki kaara tokkechi kaar shunu gedotan. Saayilem dubbiye goyo kubbo kitaamitona ibaariye kooree kechi wulleno doono Maammo Mangashi ebi shuuno daachecho tunemmoch degona dabbo wanjet gommona gibete itone. Hadur yeyoch ye hadur yeyitinona gaa uchire maayo bi danemmomoch dubbiye daqqona maadabaro no deebatin no beete. Ebiyo wotta 1 hektaarochena shaahiyoch dinnicho waanno mi gaata maadabarona shuuna no dubbiyo daqqona maadabarona shuune beetochena 1 hektaarochena 350 kuntaalo dana beeto bi tunon amma kawono danatmo beete. Dubbiye indeqejjechino doono Amaaneel Ayyel getoomon hadur 1500e dambe gurmaasheena'on shuunooch giijjiyooch yama shuunee beete. Ikke uuche balle dambe gurmaashoon bariitoonon shuunee malleeqechona. Ebicho tunemmona andi baalagarono tunaba katamona kaapitaalo qaawi yaachemmi kaattoona goyona katame gibrinnona baalagaroocho tashawe safarona wodda shuunon hinnatoochino kottitinone beeto. Shiishonde dubbiyo kooriidere umiye shuunon aspaalte gommon dabbona katemeena'on heetona xallaye shuuniyo kotteto tuno gettete dubbiye taate dane mooshoche dane taanon Saamu'eel Qocciti. Shiishonde dubbiye hilleqe jechinona faayinaansona ikkonoomi umiye koore kechi wulleno doono Demmeqe Habti dubbiyoch beet qannaye kexina'ona magge xugge daggiye kooriidere umiye shuuno Wosheti Daahir xuggoch beddaahe aspaalte boochon xepho tuniyona koonjo ima shuune beeto tunon biriitone. Dubbiye kateme umiyona konstiraakshine koore kechi wulleno doono Wolde Maariyaam Wolde Sembet bo qoodona dubbiyoch gutte batidicci beet qannaye kexina'ona magge xugge dagge katemeena'och ikkeech mooderona 14 kiilo meetire gommon xallaye shuuno gawaateto tunon malletetone. Ebino dubbiye macceena'on iibaariyona shuunoch giitina'o tunon gettit wulleno ebi umiye shuunoona ogooge kexina'o gayona barbare daadde becheena'on umiyoch koonjo ima shuune beeto tunon biriitone. Kooriidere umiye shuuno kexina'o pilaanona boono gofiyemmoch gommina'o gaminnemmoch katemeena'o beemoch mashaamito boono tunemmoch xephe umiyeena'o gaminnemmona tiraafike hayboona bareena'oche macceena'on quyoch hakkiimmo tuno getteete. Ebiye besheta indinde gommina'on mace cikko mocere umiyeena'o beet kitaamitena'on quyo baate gommon gamichoona ceeche shakkiye shuuno shuuniyemmo tuno malleteete. Ebin xepho tuniyona kooriidere umiye shuuno Wosheti Daahir xuggoch beddaahe beet gommon kitaamite maccon iibaariyona mace cikko hakkeeto tunemmona ubbe dubbiye macceena'on umiye gaachecho tuniyoch ebommono ikkitine diccon xiishiyoch gubbicho koonjo ima shuuniyemmo tunon doono Wolde Maariyaam gettitone. Ciirocheno kooriidere umiye shuuno tooccimmona katemeena'o beemoch mashaamito boono tunemmoch tuniyoy besheta turiste shage xaa'o tuniyoch shuuniyemmo tunono malletetone. Dubbiyoch daneebeet xuggeena'on iiwe gattona moodelo tuniyoch koonjo ima shuuneebeeto tunon Bixxi dubbiye iiwe koore kexo arichite. Ebin tiimo tuniyona dubbiyoche kaachet uuche xuggeena'och qoppechinona moosho beqqim kuxina'on waanjona shuunoch giijjeto tuno gettete dubbiye taate dane mooshoche dane taanon Maarshe Seefi. Bixxi dubbiye iiwe koore kechi wulleno doono Tekla Abayyelna yaabet maanajimente naayina'o Yeede xuggoch daneebeet moodele umiye guuphon qayo gedditete. Qaye gooroch qashe kechi gaacho, beem kechi xallittino, agoobere gaachona bare iiwe paakejina'o beet daqqo qayetete. Dubbiye iiwe koore kechi wulleno doono Tekla Abayyel biriitocha katene goorena'o daggoch uuche xuggeena'on moodelo tuniyoch shuune beeto tunon gettitone. Wulleno daakkona bo biriitocha eb shuune koxo tunet moodele umiye guuphi qaye programo Yeede xuggoch Genne Askaala Worqu umiye ikkittine toommoch koton biriyoona shaahede geena'o kuppe dabbiyemmo tunon gettitone. Tiimo tunem uuche xuggeena'och qoppechina'on daachiyona beqqim kuxina'on iibaariyona iiwona moodelo tuni be dabbiye shuuno kuppemmo tunon gettit wulleno ikke umiye guuphoch git qayona gallame daacho bekketo tunon arichitone. Qaye gooroch dubbiye iiwe koore kechi maanajimente guuphina'o, awudde iiwe aade wulleena'on daakka barbare beqqim kuxina'o danetete. Mikkire kechi naayina'o tunetina'o ubba macce kerina'o boono tunommona boono kerit macce kuxinoch daachitino shuuno boono qaammo tuno gettete. Ebi getteto Gimbi dubbiye mikkire kexo xugge yaa'ane nooneena'ona moosho beqqim kuxina'och digene yechi harichon bi immit gooroche dubbiye taate dane mooshoche dane taanon Tsiyon Taaddel. Gimbi dubbiyoch daneebe xugge yaa'ane nooneena'ona bare moosho beqqim kuxina'on qoodiyona mikkire kechi shuune shafire guudoch dubbiye mikkire kexona digene yechiye harichiyone icheto. Xugge mikkire kexina'och gooron quyet hinnoona agan aganona iyaatiyo gedona barbare shuune maaceena'on beshiibe shuuno qaawimmo tunon dubbiye yaa'ane nooneno doono Indaale Wolde Giyorgis biriitone. Mikkire kechi naayina'o maccon keri danetina'o boono tunon digenona maccochi gaachitinon xiishiyo shuuno qaawimmo tunon biriitone. Mikkire kechi riformon gawaatiyona xuggeena'on ariye shaddon kuphi dabbiyo qaawihe it yaa'ane nooneno barbare gatteena'ona moodelo tunet mikkire kechi naayina'on bariyona shaahaniyon gamicho qaawihe getona shalligichitone. Dubbiye mikkire kexona besheebet maaceena'o shuuno cheechemmoch dabbo gedo qaawihe itone. Gimbi dubbiye goreena'ochi dabbona shuune yungire iibaariyechino doono Genneme Gebri bo qoodona xugge daqqona mikkire kechi gaace imon beeqqim sanedo giddiitone. Andi bedda habeet gawaaton xugge mikkire kexina'o beet daqqon tiimo tuniyona yaa'ane nooneena'och beddis digene yechiyona gaaco danemmoch hakkim harichiyo tunon biriichi, eb harichiyo shuuno cheechemmoch bekkeebet aheena'o olbisho qaawihe itone. Mikkire kexina'o shuune yaawon digenona maccoch qaawim gaacon imoch hakkim harichiyo tunono biriitone. Harichiye qoodiyechina'o boono qoodona ichet harichiyo ihaatiyona riporton goorona shakkiyona barbare gawaateena'on diccor shuunemmina'o tunono malletetete. Yeshiyona yaa'ane nooneena'ochi wullittinona wochon keyito mooch digeno boono yeshon biriyona barbare umiye ajendeena'on mikkire kexona maaciyona daachech shuunon shuunemmina'o tunono biriitete. Ogeet no aade dabbechinot, goorosh no qannayt anenottosh dabbitinon shaahete hanenon yaababe Mihret Mammiya gogeddet ichit no aade qanninon tookki gallame gooro.